Mei te mea e rokoʻia koe e tētaʻi ākā maki, eaʻa tōʻou manako te mea tau rava atu ē kia rave koe? Mē kia noʻo ua koe ki te kāinga, e te manako ē ka ngaro, mē kia ʻaere koe ki te taote, kia kimiʻia tētaʻi rāvenga nō te rapakauʻanga i tōʻou maki? I roto i tō tātou oraʻanga vaerua, e ākā maki tō tātou. Te riro nei teia maki i te kanga i te au tuʻanga kātoatoa o tō tātou nei oraʻanga. E ka anoano maʻataʻia tātou kia tauturuʻia. E ʻokotaʻi rāi ngāʻi e rauka ai te reira tauturu. ʻOkotaʻi rāi taote te ka rauka i te rapakau i tō tātou maki, koia ʻoki, ko tō tātou Atu ko Iesu. Tā tātou teia ka ʻākara i roto i teia rā. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o tō tātou Atua. Te mataora ʻakaʻōu nei te tikaʻanga te rauka ai kia ʻāravei tātou nā roto i teia program. Kia orāna koe, Sister Amy. Kia orāna, Pastor. Kia orāna tātou e pouroa mai nei, e ʻakatau mai nei i teia program i roto i teia pōpongi nei. Inā, i mua ake tātou ka ʻakamata ai i reira, ka ʻaere mamao atu ai, e piko mai tō tātou upoko ki raro, ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua meitaki i te rangi, te rekareka ʻakaʻōu nei mātou i teia tikaʻanga kia ʻeʻeu ʻakaʻōu i tāʻau tuatua mou, kia ʻakarongo ʻakaʻōu i tāʻau karere. Tono mai nō mātou i tō Vaerua, kia ʻakauru mai i tō mātou ngākau. Kia mataora mātou i tā mātou ka kite, e kia mataora i te ʻikiʻanga kia ʻakatupu i te reira. Nā roto iā koe, e Iesu, i pure ai mātou. ʻĀmene. Amen. I roto i teia rā, teia tā tātou manako ka ʻākara tātou, koia ʻoki, tā te Atua rāvenga nō te rapakauʻanga i tō tātou tū ara. I teianei ka ʻaere tātou ka ʻakakoukou poto ua i tā tātou i ʻakamata i te ʻāpiʻi i te ʻepetoma i topa ake nei. Eaʻa tā tātou i kite mai? I te ʻepetoma i topa ake nei, tā tātou i ʻakatau mai, ʻakakiteʻia mai ē te au mea kātoatoa tā te Atua i anga, mānea, it's perfect, eā? Pouroa tāna au mea i anga ai. E kua ʻaere mai a Satani, kua ʻapai mai a Satani i tāna ara, e te au kino kātoatoa o te ara. ʻInga atu nei ʻoki i reira tō tātou ngā metua, koia a Atamu rāua ko Eva, ki roto i teia ʻakapikipiki, ʻakatīvarevare tā Tātani i ʻakatupu ki a rāua. E ko te au mea kātoatoa tā te Atua i anga i reira, i roto i tā tātou i kite mai, koia ʻoki, kua ʻapai rātou i tētaʻi tū ʻōu ki runga iā rātou. Kua tūkē tākiri te au mea kātoatoa tā te Atua i anga. Kua ʻakakite te Atua i tāna parāni ʻakaoraʻanga ki a tātou te tangata, e pērā katoa te ʻakaʻokiʻanga iā tātou ki te tūranga mua. ʻĀe, kāre e Atua e ʻaiteʻia ai mei tō tātou. Amen. Te meitaki, kāre e ʻakaruke ua iā tātou, māri rā, kua ʻakakite mai i tētaʻi ʻakanoʻonoʻoʻanga nō te rapakauʻanga, e te ʻakameitakiʻanga i teia tūranga nō tātou i ngaro. Okay, e te ʻorometua, eaʻa i reira te maʻataʻanga o te kino tā te ara i ʻakatupu ki runga iā tātou te tangata nei? ʻAere tāua i reira ka ʻākara i reira i tō tātou nātura, tō te tangata, eā? Kite mai tāua ē i roto i te kapuaʻanga a te Atua iā tātou, e aronga ara kore tātou. Inārā, kua ngaro, kua rūti te reira nātura ara kore o tātou, kua āru atu i tō tātou kākaʻu i te ngaroʻanga, i te tuātau i ara ai tātou. E ko Atamu rāua ko Eva, e nātura ʻōu tō rāua i reira i rauka mai i roto i tō rāua araʻanga, e te mea tūmatetenga, kua pāti mai rāua, mē kāre rā, kua tuku mai i te reira nātura ki runga i tō rāua uānga. Te au tangata kātoatoa i reira te ka ʻānauʻia mai, mei te tuātau mai i a Atamu, e tae mai ki teia rā, e tō te au tuātau ki mua, e au nātura ara tō rātou kātoatoa. Nā koe e tatau mai tā tāua ʻīrava kia ʻakapāpū mai i te reira. I roto i te Roma pene 5, ʻīrava 12, te karanga nei teia ʻīrava ē: E teianei, nō te tangata ʻotaʻi ra i ō mai ai te kino i te ao nei, e nō te kino ʻoki te mate. E kua taea katoa ia ʻoki te tangata ravarāi e te mate, nō te mea kua ara kātoatoa. Meitaki. Inā, ko teia nātura ara i reira o Atamu rāua ko Eva, kia tau ki tā te ʻīrava e ʻāpiʻi mai nei ki a tātou, kua riro mai te reira ē nō tātou. Kua iri mai te reira ki runga i tō rāua uānga, e tae roa mai ki teia rā, e pērā katoa ki te au tuātau ki mua. Inārā, ko tētaʻi mea kia mārama tātou, ko tō rāua ʻapa, nē, guilt, tō rāua ʻapa, kāre te reira i iri mai ki runga iā tātou. Nā rāua rāi tā rāua ara. Nā rāua i taringa turi ki te Atua, nā rāua i ʻaʻati i te ʻakaueʻanga a te Atua, nō reira ko te reira ʻapa, ko rāua anake ua te ka ʻakautungaʻia nō te reira. Ko tātou, ka ʻakautungaʻia tātou nō tā tātou ʻuāʻorāi au ʻikiʻanga tarevake, mē kāre rā ʻaʻatiʻanga i tā te Atua ʻakaueʻanga. I roto i te Rōma, e te ʻorometua, e karanga ra ʻoki te Rōma pene 3 ʻīrava 23 ē, kua rave kātoatoa ʻoki i te ara, ē kua ngere i te ʻakameitakiʻanga a te Atua. ʻĀe, ko teia tūtū e karanga ra ē, kua ngere. I roto i te ʻaerenga manako o te ʻEreni, koia ʻoki e vāito tētaʻi, kāre rā ʻoki e taea ʻana ʻia e tātou teia vāito, teia mark. Kāre e taea ʻana ʻia e tātou, ko teia e karanga ra ē, kua ngere tātou i te ʻakameitakiʻanga, mē kāre rā i te kakā o te Atua. Nō reira, e tūranga manamanatā teia nō tātou. Ka tano rāi ē, tē ngere nei tātou i te kite, mē kāre rā i te tae i teia vāito, nō te mea, e natura ʻōu ʻoki tō tātou i reira, ʻirā ʻoki, mē koia, ko teia natura ara ʻoki. Inā, e te ʻorometua, e uiʻanga tāku paʻa i ʻinangaro i te ui atu kiā koe. ʻAkapēʻea i reira te au pēpē, te au pēpē ʻānau ʻōu mai ki teia nei ao, ē ʻakapēʻea rātou i reira, mē kua ara rāi rātou? Uiʻanga meitaki tēnā, e tika rāi ē, mē ka manako tātou i te au pēpē, kāre a rātou ʻangaʻanga e rauka i te rave, kāre rātou i kite eaʻa te meitaki, eaʻa te kino, ē kāre takiri a rātou ʻangaʻanga e rauka i te rave. Inārā, te mea tūmatetenga, tē karanga nei te ʻīrava ē, kua ara rātou. Kua ara te kātoatoa. Kia kite mai ʻoki tātou i reira ē, kāre teia ara ē nō tā tātou au kino i rave tātou, ko teia araʻanga rā, nō tō tātou natura. Nō reira, e ʻaronga ara tātou, kāre nō tā tātou ʻangaʻanga kino i rave tātou, māri rā nō tō tātou natura. Kua riro ē nā tō tātou natura tātou i ʻakakeu, mē kāre rā i ʻōronga mai i teia mana kia rave tātou i te au mea tārevakē. Nō reira, ʻakakoromaki, e te au metua, tā tātou pēpē, e te au māmā, te au pēpē e ʻapai ra kōtou i roto i tō kōtou kōpū, kua iri rāi te natura ara ki runga iā rātou. Ko te mea kino roa atu tā te Bībīria e ʻakakite mai kiā tātou i roto i te tākinokinoʻanga a te ara, koia ʻoki ko tō tātou ngākau. Koia ʻoki ko tō tātou manako. Ko te pākau ʻoki teia e ʻakatere nei i tō tātou kōpapa, mē kāre rā e ʻakatere nei i tō tātou oraʻanga. Nā te ngākau ʻoki e ʻiki i te ʻikiʻanga, e ʻakatupu ʻia mai ai te au tārevakē, mē kāre rā te au kino. Nā, ka ʻaere tāua i reira ka ʻākara i reira, i roto i tā Ieremia ʻakapāpūʻanga i teia, ko te ngākau rāi te mea i kino, ʻa tatau mai i taua ʻīrava. Ieremia pene 17, ʻīrava 9. Tē karanga nei ē, e pikikaʻa maʻata tō te ngākau i te au mea katoa nei, ē kua kino tākiri. Ko ʻai tē kite? Nā, ko te ngākau. Ko te ngāʻi ʻoki teia e ʻāmani ʻia ana te au ʻikiʻanga. Nō reira, tē karanga nei ʻa Ieremia ē, kua kī tō tātou ngākau i te kino. Ka ʻaere tāua i reira ka ʻākara i reira ē, eaʻa te tūtū i pēni ʻia mai e te Bībīria nō runga i te kino o te tangata. Nē, tō tātou natura ara. Kua pēni mai te Bībīria i tētaʻi tūtū nō runga i teia tūtū natura, mē kāre rā i teia tūtū tangata. I roto i te Karātia pene 5. Karātia pene 5 ʻīrava 19 ē te 20. Tē karanga nei teia ʻīrava ē, e teia nei, te au ʻangaʻanga a te kōpapa, kua kitea meitaki ʻia ia, koia ʻoki te moe ʻana, te ʻakaturi, te tuatua viʻiviʻi ra, ē te kanga, te ʻakamori ʻītoro, te purepure, te mākitakita, te tamaki, te ʻakarere, te riri, te karo, te pae kē, te tuatua tārevakē, te vareʻae, te tā tangata, te konā kava, te kariei, ē mei te reira te tū, kāre rātou e noʻo i te basileia o te Atua. Ore, te o te, mē ka ʻinangaro koe kia kite koe i te tūtū e pēni ʻia nei e te Bībīria, ʻoki koe e tatau koe i te ʻīrava. Tē ʻakakitekite mai nei kiā tātou, ʻāe, i teia tū nō tātou, mei roto. Koia tika. ʻĀe, ko te tangata ē, kua ʻakatere ʻia ʻaia e te tūtū natura ara, teia te au mea ka rere mai nei ka rauka iā tātou i te rave. Teia te manako maʻata i konei e kite nei tātou i konei. Pouroa tātou ē, kua ara tātou. Pouroa te tangata, ka rauka iā rātou i te rave i teia au kino i taʻiku ʻia mai. Kāre ko te kino kātoatoa teia, tē vai atu ra, tē vai atu ra, tē vai atu ra. Inārā, ko te au tū kino kātoatoa, ka rauka i tētaʻi tangata i te rave. I roto i te reo papaʻā, karanga ra ē, we have the potential. Nē, tei iā tātou te karape nō te rave ē te ʻakatupuʻanga i te au tū kino. Te riri, te karo, te ʻakaturi, te vareʻae. Nā, tē kite nei, kāre tātou e ʻaere mamao i te kimiʻanga i te au mea e rave ʻia nei. E kite ʻua nei tātou i te tangata e moe ʻua nei, noʻo kāpiti ʻua nei, kāre e ʻakaipoipo. Nō reira, kāre tātou e ʻaere e kimi mamao e rauka ai iā tātou i te kite i teia tūtū i runga i tō tātou ʻenua. Tē vai nei te ʻaronga rave i teia au peu kātoatoa, ē ō, kā ō atu rāi tāua ki roto, e riri ana ʻoki tāua i tētaʻi taime. Inārā, ko te riri a te aronga e akatereia e te natura ara, e riri ka pō eia rā, ka pō eia marama. Are a te au oe. Nē, e nei tōna tētai au taro ngo tiri rā runga, akamoupuku e. Akamoupuku, āe. E te pekapeka, e te konā kava oki ia. Nā, te konā kava. Nā, te karanga nei a Pauro i roto i teia tātāanga nāna ē, ko te au tangata te ka akatereia rātou e teia natura, koia oki te raveanga rātou i te anoano tika kore o te kopapa, kare rātou e tau te noo ki mua i te aroaro o te Atua. E karangaia i konei ē, kare rātou e noo ki te basileia o te Atua. Nō reira, me te mea ē te manakonako ara koe, te inangaro ara koe kia noo ki mua i te aroaro o te Atua, e ki roto i te basileia o te Atua, ka akatano tātou i reira. Aere tātou ka kimi kia rapakauia teia natura nō tātou. Te kite mai ra tātou i reira ē, ko tō tātou kaveinga, ko tō te tangata, e kaveinga nō te mate. Nā, kia tatau mai tātou irava te akapāpū mai i te reira. I roto i te Roma pene 6 irava 23, e utunga te mate nō te ara. Nā, akatau. Anauia mai tātou nō te mate. Born to die. Ei, te akaaroa i te manako, ea. Tā tātou pēpē me anauia mai. Ko koe e akaparani ana rāi tō manako te anau mai teia au tamariki e. I te manako ē, born to die. Anauia mai nō te mate. Eaa te tumu? Nō tō tātou natura. Te karanga mai nei teia irava ē, ko te utunga, ko te tutaki o te mea e natura ara, koia oki e mate. E ko teia mate e tuatuaia nei i konei, e mate mutu kore. Kare rava a tātou ravenga, a te tangata, e rauka i te akaora ia tātou mei roto i teia tū. Are e rauka ia tātou i te akaātea i teia natura ara. Are e vairākau a te au scientist e rauka i te kimi mai nō te tāmā i teia natura ara nō tātou. Nā, i roto i reira i te tū kino a tāua e tatau nei tāua, te kite nei tāua ē, e aue ana, e ngengeti ana tō tātou vaerua. E kua akaataia mai teia i roto i tā Pauro tātāanga. Roto i te Roma pene 7 irava 24: Aue oki au, ko te tangata mate maata e! Nā ai au e akaora i teianei kopapa mate? Akapeea tētai tangata e kite ai oki i teia ngengetianga, ea? Akapeea tētai tangata e kite i teia aueanga tōna vaerua? Pēnei ka karanga tātou ē, karanga ara tētai tangata ē: Ai, are rava au e kite ana i tōku vaerua i te ngengetianga, i te iriea, i te aueanga, i te tūmatetenga, e, aue oki au nei i tōku kopapa, teia kopapa mate nei. Nā ai au e aka... Akapeea tātou e kite? Tōku manako, e te orometua, me mārama aia, me kare, me mārama tātou i tō tātou natura ē, teia oki e natura ara tō tātou, ka kite tātou i reira i teia aka viivii i roto i tō tātou oraanga e noo nei tātou. Āe. E, me te mea ē e rave tāmou ua atu rāi tātou i teia, ka tae tāua ki tētai tūranga ka kite tāua ē, kare e puapinga akaou o te oraanga. Are au i kite eaa te akakoroanga e ka ora ua mai rāi au i roto i teianei ao. Me tae koe ki tērā vaito, ua kite meitaki koe ē, ko tō vaerua teia e aue nei i tētai tauturu. E iriea tika ana tō tātou vaerua. Te aue i te kimi i tētai tauturu kia rapakau ia tātou. Nō te mea, are au i manako ana e tangata tētai e mataora ana i te kite te rave ua nei aia i te tarevake. Are au i manako ana e tangata tētai i akakoro ē kia rave aia i te tarevake. Inārā ua kitea kiaia, ko tāna teia, ko tā tōna natura teia e akatupu nei. Ko te manako maata kia kite tātou i konei, koia oki, ua ara tātou kātoatoa, e natura ara tō tātou, e te aere tika nei tātou ki te mate. Kare a tātou ravenga nō te akaora ia tātou uaorāi. Nā, eaa te tū o tō tātou Atua ki tō tātou araanga? Tā tātou teia e ka akatau. Teia oki ē, ua viivii tātou, ua kino tātou. Me tērā, eaa te tū i reira o te Atua i roto i teia araanga nō tātou? Aere tātou i reira ki runga ia Atamu rāua ko Eva, ka akara ia Atamu rāua ko Eva. Tōou manako ē i te araanga a Atamu rāua ko Eva, ua kite te Atua? Ua kite te Atua, nō te mea nā te Atua oki i anga ia tātou. Ua kite te Atua, nāna i anga ia Atamu rāua ko Eva. Āe, tano rāi. Kāre e pākau e uuna tātou. ʻIrinaki rāi au ē, kāre e pākau kia rave tātou e ngaro i te mata o te Atua. Ka manako koe ia Iesu i tōna tūʻanga mai ki runga mei te mate mai, ʻeā. Teia te au pipi e noʻo nei i te mataku i roto i te ʻare. Kite ake rātou, ʻua tū mai a Iesu i rotopū ia rātou. Te piri ra te ngutupa, te piri ra te māramarama, nā roto mai ʻaia i te patu te ʻaereʻanga mai, me i ʻakapēʻea ake. Teia te ʻāiteʻanga i reira, ko te mata o Iehova, ka kitea te au mea i roto i te au ngāʻi muna. Nō reira, kua kite te Atua ia Atamu rāua ko Eva. E oti ake ra, kua ʻaere mai, I mean, kua kite ʻaia kua ara rāua. E oti ake ra, kua ʻaere mai rāi teia Atua i te kimi ia rāua. ʻEaʻa tōʻou manako i te tū nō tō tātou Atua, ʻeā? Atua meitaki, Atua aroʻa teia nō tātou. Inā ʻoki, e te ʻorometua, ʻeā, tā rāua ʻoki ara ē, ʻua kite rāua ē ʻua ara rāua, pipini rāua mei te Atua. Inā, ʻua kāpiki te Atua ia Atamu. Yeah, God called Adam. Teia tā te Atua, kāpiki mai ra te Atua ra ko Iehova kia Atamu, nākō mai, e Atamu, tei ʻea koe? Tei ʻea koe? Teia tāku e kite atu ra au i roto i teia uiʻanga, koia te manako ē, kāre te Atua i ʻakaruke puʻua ia Atamu rāua ko Eva, noātu ē ʻua kite ʻaia ē ʻua ara rāua. E kua taringa turi rāua, ʻua ʻati rāua i te ʻakaueʻanga, i te ture tāna i tuku kia rāua. Nā, ko te tūtū ʻinangaro au kia kite tātou i kōnei ē, ʻua ʻaere mai te Atua, kua kimi ia Atamu rāua ko Eva i tō rāua ara. Nā, ka pēʻea i reira te ʻuāʻanga o Atamu? Me e tūtū katoa tā tātou ka kite nō runga i te Atua i te ʻaereʻanga mai i te kimi i te ʻuāʻanga o Atamu rāua ko Eva? I roto kia Atamu rāua ko Eva, kua ʻaere tika mai ʻaia. He came in person. ʻAere tika mai te Atua kia Atamu rāua ko Eva i te kimi i tei ngaro. Nā, ʻaere tāua i roto i te Ioane, tatau mai koe i te ʻīrava i roto i te Ioane. Ioane pene 1, ʻīrava 1 e te 3, te karanga nei ē, i vai ana te Logo i muatangana, i te Atua ra ʻoki te Logo, e ko te Atua ʻoki te Logo. Nāna i ʻanga te au mea katoatoa, kāre ʻua tētaʻi mea i ʻangaʻia, te kore i ʻangaʻia e ia. Inā, ʻua ʻāpiʻi ana ʻoki tātou ē ko te Logo, ko Iesu. ʻUa ʻāriki te au Kerisitiano katoatoa ē ko teia Logo e tuatuaʻia nei, ko Iesu te reira. ʻUa noʻo ana ki te Atua, e te karanga ra ē, ko ia rāi te Atua, ʻeā. E i raro mai i te ʻīrava 3 te karanga ra ē, nāna i ʻanga i te au mea katoatoa. Nā, pēʻea atu i reira, ʻīrava 14. ʻĪrava 14, i riro mai nei te Logo ʻei tangata, e kua puʻākapa mai ki ō mātou nei, kua kite mātou i tōna kakā, te kakā e tau i te Tamaiti ʻānau taʻi a te Metua ra, kua kī i te aroʻa ʻua e te tuatua mou. Mei te mea ē nā Iesu i ʻanga i reira i te au mea katoatoa, kāre rava au e ʻēkōkō ana ē, nā Iesu rāi i ʻaere i kimi ia Atamu rāua ko Eva i roto i tō rāua ara. Kāre au e ʻēkōkō ana i te reira ngāʻi. ʻĀe. Inā, mei tētaʻi 4000 mataʻiti i muri mai. Yeah, i muri mai. Me kāre ra, e 2000 mataʻiti i topa ake nei, ʻua ʻaere mai teia Iesu i karangaʻia ē ko te Atua ki tō tātou ao, e kua riro mai ʻaia mei ia tātou tikāi. E Atua teia, kua ʻapai ki runga iāia i te tū tangata, e kua noʻo ki rotopū ia tātou. Nā, ʻīrava rāi tētaʻi, me kāre ra, ʻua ʻakakite mai ra a Iesu ʻeaʻa tōna ʻakakoroʻanga i ʻaere mai ei ki roto i teianei ao, tatau mai. Inā, i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te karanga nei teia ʻīrava ē, i aroʻa mai te Atua i tō te ao nei, kua tae rava ki te ʻōrongaʻanga mai i tāna Tamaiti ʻānau taʻi, kia kore e mate te ʻakarongo iāia, kia rauka rā te ora mutukore. Tōku manako, te kite nei tāua i te karere i kōnei ē, ʻua kite te Atua i tō tātou tūranga. Tō tātou ora. ʻĀe, ʻua kite ʻaia i tō tātou tūranga, ʻua kite ʻaia i tō tātou au kino, ʻua kite ʻaia i te viʻiviʻi tā te ara i ʻakatupu ki roto ia tātou. E kua ʻakakeuʻia ʻaia e tōna ʻinangaro maʻata ia tātou. ʻUa ʻakakeuʻia ʻaia e teia ʻinangaro maʻata, i ʻaere mai ai ʻaia ki roto i teianei ao, kia riro ē ko ia te rapakauʻanga, ko ia te vairākau nō teia tūranga ara nō tātou. E ko te aronga i reira te ka ʻirinaki ki roto iāia kia tau ki tā Iesu e ʻakakite nei, ka rauka tō rātou ora mutukore. ʻĀmene. Inā, i ʻakapēʻea ake a Iesu i riro ai ē ko ia te rapakau ia tātou i roto i teia tūranga ara tā tātou e noʻo nei? Nā, ko tā tāua ʻoki teia ʻīrava i konei i te ʻakakiteʻanga ē, ko te tūtaki, mē kāre rā ko te utunga o te ara, koia ʻoki, e mate. Nā, mei te mea i reira ko te utunga teia e mate, ei rāvenga i reira kia ora tātou, ka ʻinangaro ʻia tētaʻi tangata kia ʻapai ʻaia i teia tūtakiʻanga. Mē kāre rā i teia utunga. Nāna e ʻapai i teia utunga, koia ʻoki ka mate ʻaia i teia mate, kia kore tātou e kite i teia mate. Nā, ka pērā ʻaia i te ʻakaoraʻanga ia tātou. Nā, mē tatau tātou i roto i tā Paulo tātāʻanga, ka kite tātou ē i ʻakapēʻea a Iesu i te ʻapaiʻanga i teia ara. Tau mai. Inā, i roto i te Korinetia 2, pene 5 ʻīrava 21, tē karanga nei teia ʻīrava ē, kua ʻakariro ʻoki ʻaia i tei kore i kite i te ara ei tāranga ara nā tātou, kia ʻakariro ʻia tātou ei aronga tuatua tika i te Atua iāia ra. Tē kite ra koe tē ʻakapēʻea ra teia ʻīrava i konei. I ʻakapēʻea a Iesu i riro ai ei rapakauʻanga mē kāre ei vairākau nō tō tātou maki vaerua, koia ʻoki te maki o te ara. Tē karanga ra ē, ko te ara a tō te ao, kua ʻakaʻiri ʻia ki runga ia Iesu, tangata ara kore. ʻApai ʻaia i teia ara i reira, riro atu i reira ē ko ia te ka mate. Inē, mei te mea atu ra ē, kua ara a Iesu. Kua kite tātou kāre a Iesu i ara. Nō teia au ara rā i ʻakauta ʻia ki runga iāia, kua riro atu ra ʻaia ei tangata ara. Mate ʻaia i reira i teia mate, kia rauka ia tātou te tūranga tuatua tika. ʻĀmene, ʻāe, ʻāe, e te ʻorometua. Nō reira ʻoki a Iesu i karanga ai kia tātou ē, ʻAere mai, te aronga tei roʻiroʻi e tei teiaʻa i te ʻapainga, e nāku e ʻakaanga i tō kōtou roʻi. ʻĀe, tano rava, ʻāmene, te reira manako, anoano ʻia tātou, karanga ʻoki tērā ʻautara papaʻā a te aronga tuʻe pōro league, e offload, ē. ʻĀe. Offload koe i te pōro. Ko tā tātou ka offload i konei, koia ʻoki ko tā tātou ara, karanga nei a Iesu, ʻAere mai kōtou konei iāku. Māmā tāku ʻapainga. Tē teiaʻa ra koe, ʻapai mai, nāku e amo, nāku e ʻapai i tāʻau ʻapainga, ka māmā koe, ka rauka tōʻou ʻakangāroʻiʻanga. Kia kite mai tātou e sister ē, ko te ara, noa atu ē ʻokotaʻi, koia tikāi tōna teiaʻa. Teia ʻoki te ʻāiteʻanga, kāre e maranga ia koe i te ʻapai i teia ara, e oti, manako koe ka ora atu ra koe, kāre. Ko Iesu ʻua te ka rauka i te ʻapai i teia ara a te kātoatoa. Inā, ka ʻakapēʻea rā tātou i reira i te ʻakautaʻanga i teia ara nā tātou, koia tikāi te teiaʻa e ʻakakite ʻia nei, i te ʻakauta ki runga ia Iesu? Meitaki nō tēnā uiʻanga. I roto i te Kōreromotu Taʻito, kua oti te Atua i te pēni mai i te tūtū nō runga i te ʻangaʻanga a Iesu. Ka kitea teia i roto i te ʻangaʻanga ʻapaiʻanga ʻātinga manu a ʻĪseraela, i roto i te pūʻākapa, mē kāre rā i roto i te ʻiero. Teia ʻoki te tū, mē rave te tangata i tētaʻi ara, ka ʻapai mai ʻaia i tētaʻi ʻātinga manu. ʻApai mai ʻaia i teia manu, ka tuku ʻaia i tōna rima ki runga i te upoko o teia manu, e oti ka ʻāʻāki ʻaia i tāna ara ki runga i te upoko o teia manu, o teia māmoe. Ko teia māmoe tiāmā, kāre rava āna tarevakē i rave ana. Ko te tangata ara, te tangata i ʻapai mai, ko ia tei ara, nāna te ara. Nā roto i te ʻāʻākiʻanga i tāna ara ki runga i te upoko o teia māmoe, kua transfer ʻia mē kāre rā kua ʻakauta ʻia i reira tāna ara ki runga i teia māmoe, tā ʻia atu teia māmoe i reira ei ʻātinga. Ko ia tangata ara, kua ʻaere ʻau ʻua ʻaia, kareka ko teia māmoe tiāmā, kua mate ʻaia. Ko te tūtū teia o Iesu e ʻakaari ʻia mai nei. Nō reira ē, te karangaʻanga a Ioane i te ʻaerenga a Iesu kia bapetizo ʻia ʻaia ē, Ka ʻākara ana i te punua māmoe a te Atua, ko tei ʻapai kē atu i te ara a tō te ao. Mārama te au ngāti Iūda ē eaʻa te ʻāiteʻanga o te reira. Tē karanga ra ʻoki ʻaia ē, teia tā tātou ʻātinga. Teia te punua māmoe nō te ʻapai i tā tātou ara. Teia ʻua nei rā te ngāʻi tarevakē, kua ʻaere kē ʻua tā rātou irinakiʻanga i te Mesia ē, tangata e tumu toa, ʻaere mai ka arataki ia rātou ka tamaki, kia autū rātou ki runga ake i tō Roma. Nō reira ko te ʻāʻākiʻanga ara, ko te mea te reira e rauka ai i te ʻakauta, mē kāre rā i te ʻapai kē atu i tā tātou ara mei ia tātou ki runga ia Iesu. Inā i reira e te ʻorometua, i ʻakarongo ana ʻoki au i tētaʻi ʻautara ē, tērā automatic forgiveness ē. ʻĀe, i ʻakarongo ana rāi au i te reira tū ʻāpiʻianga ē, tērā mateʻanga rāi o Iesu, automatic ʻua, te au ara kātoatoa a te au tangata i topa ki muri, te au ara kātoatoa o teia rā, te au ara kātoatoa kāre koe i rave ake, kua mā. Inā, eaʻa te tarevakē o teia ʻāpiʻianga? Teia te tarevakē, tē ʻakakite atu nei au, mei te mea ē, te ara o mua ē kāre koe i rave ake, kua mā kē ana, tē ʻakamāroʻiroʻi mai nei ia koe kia rave koe i te ara. Tē karanga mai nei ē, ei, ʻaere rave i te kino, ʻaere keikeiā, ʻaere kai kava, ʻaere tā tangata, kua mā kē ana tāʻau ara. Tē rave ra koe, mā rava, automatic ʻua. Ko te ʻāpiʻianga ʻoki teia ka ʻinangaro te tiāporo ia tātou kia ʻāriki. Teia ʻoki tōna ʻāiteʻanga i reira, mē ko tōʻou ʻirinakiʻanga ia, kāre rava koe e ʻaʻaki i tāʻau ara, ē. Nō reira, kāre i te ʻāpiʻiʻanga meitaki. Kāre i te ʻāpiʻiʻanga tika. I roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 9, ka kite tāua i roto i konei, te karanga ra ʻa Ioane ē, te Bībīlia ē, kia ʻaʻaki tātou i tā tātou ara, e tuatua mou tāna e te tika i te ʻakakoreʻanga mai i tā tātou ara. Nō reira, ka ʻinangaroʻia tātou kia ʻaʻaki. I te rāvenga ʻokotaʻi teia e mā ai tā tātou ara. Ko te rāvenga ʻokotaʻi teia e rauka ai ia Iesu i te ʻakakore i tā tātou ara, mē ʻaʻaki tātou i tā tātou ara. Nā roto i te tātaraʻaraʻanga, ʻaʻaki ki runga iā ia, kua mā tā tātou ara e tō tātou tuatua tika kore. Inā, ko te manako puʻapinga i reira te ʻāpiʻi mai nei kia tātou ē, kia ʻaere rāi tātou ki te Atua, nā tari kia Iesu, i te ʻaʻakiʻanga i tā tātou ara. ʻĀe. E ʻaere rāi tātou kia Iesu, ea, tātou. Nō te mea te kite maira tātou ē, i roto i te ʻāpiʻiʻanga o te puakapa, i roto i te Koreromotu Taʻito, ko te au mea kātoatoa te ka ʻapai i te ara a tētaʻi kē, ka mate. Ko te au manu ʻātinga, nā rātou e ʻapai te ara a te tangata i ara, ka mate ko rātou. Ko koe te tangata i reira ē, kāre koe e ʻapai e ʻaʻaki i tāʻau ara, nāʻau rāi e ʻapai i tāʻau ara, ka mate koe. Ka mate koe. Ko tātou rā, ko Iesu ʻoki te mea ka ʻapai i tā tātou ara, ea. Mē nā roto i te ʻaʻakiʻanga, kua ʻakauta koe i tāʻau ara ki runga ia Iesu, kua mate takere ʻa Iesu, ka ʻakakore ʻa Iesu i tā tātou ara, kia tau ki tei ʻakakiteʻia mai. Nā, te kite nei tāua i reira ē, kua tūtaki ʻa Iesu i te utunga o te ara, mē kāre āinei? ʻĀe. Nā, ʻakapou mai koe i reira i tērā ʻīrava i reira o te Roma pene 6 ʻīrava 23. E utunga te mate nō te ara, kāreka te ora mutu kore ra, e mea ʻōronga ʻuaʻia mai e te Atua i roto i tō tātou Atu ia Iesu Mesia. Te kite nei tātou i konei, e rua o tātou kaveinga, ea. Kaveinga mua, te kaveinga i ʻānauʻia mai ei tātou, ʻānauʻia mai koe ki te mate mutu kore. Ko teia mate, nē, kia mārama tātou ē, ko te mate mutu kore teia. Mē kāre, mate mutu kore. Teia ko tōna ʻāiteʻanga, mē mate ana koe, kāre ōʻou tāreʻanga ʻakaʻōu, kāre ōʻou mānakonakoʻanga, kāre e ora e rauka mai. Kua rūti rāi koe. Te ʻirinaki nei au ē, kāre e tangata e manako maira mei te reira te tū. Mē te manako ra mai rā tētaʻi tangata mei te reira te tū, teia te karere ora. E kaveinga ʻōu tā Iesu i ʻōronga mai kia tātou. Nō te mea, kua tūtaki ʻa ia i tā tātou utunga, kua ʻapai ʻa ia i te reira mate ki runga iā ia, ka rauka i reira ia tātou te ora. Ko teia mate, te rua o te mate, kua taʻikuʻia ai i roto i te ʻApokarupo i te pene 20 ʻīrava 14. Kāre teia i te mate meitaki, mate vinivini, mate rikarika teia. E mate teia kua ʻākonoʻia nō te tiaporo e tāna au ʻāngera. E mate ki te aʻi a te Atua. E mate ʻoki teia nō te ʻakapouʻanga i te ara. Ko te mate teia tā Iesu i ʻapai ki runga iā ia, kia rauka ia tātou te ora ʻua atu rāi. Nō reira, kia ʻakameitakiʻia te Atua. Ko Iesu anake ʻua te ka rauka i te ʻakaora ia tātou, kāre ā tātou ʻangaʻanga kē atu e rauka i te rave, nō te ʻakameitaki atu ʻanga i tō tātou tūranga ara. Inā, kua ʻōronga mai i reira ʻa Iesu i tō tātou kaveinga ʻōu, ea. ʻĀnauʻia mai tātou, teia tō tātou kaveinga ko te mate. Ka rauka ia Iesu i te taui i tērā, kia riro ai ē, te ka rauka ia tātou, koia ʻoki, e ora mutu kore. Teia te ʻakapāpūʻanga i roto i te Ioane 1 pene 5, ʻīrava 11, ʻīrava 12, ē tatau mai. Teia ʻoki taua tuatua ra, kua ʻōronga mai te Atua i te ora mutu kore nō tātou. E tei tāna Tamaiti ʻoki taua ora nei. Tei iā ia te Tamaiti ra, tei iā ia katoa taua ora nei. E kāre iā ia te Tamaiti a te Atua ra, kāre katoa iā ia taua ora ra. Inā, mē te ʻākaraʻia atu nei i reira, e te ʻorometua, e māmā ʻua i reira tā teia ʻīrava e ʻakakite mai nei kia tātou ē, mē ʻinangaro tātou i te ora, kia ʻaere tātou kia Iesu. Māmā ʻua, ea, ʻokotaʻi rāi, Iesu i roto iā koe, kua rauka tōʻou ora mutu kore. Ok, inā, ko te ora mutu kore, mamao te reira ki mua, ea, e kiteʻanga nā tātou. Tika rā? Mamao atu ē, mē kāre e meitaki kē atu ā tātou e kite tātou i teia rā, ia tātou e tāpapa atu nei i te reira ora mutu kore, ea. Ko tō tātou manako ia e ʻinangaro nei tātou kia kite tātou. Nō te aʻa, e meitaki kē atu tā tātou ka kite tātou. E ko teia meitaki, ka ʻinangaroʻia ia kia kitea ia, e rauka ai ia tātou i te pāpū i tō tātou ora mutu kore. Koia ʻoki, ka kite tātou i tētaʻi ʻakatūkēʻanga ki te tangata ara. Ara, tāua ka taui i te manako. I roto i te Korinetia 1, tatau mai? Korinetia 2, pene 5, ʻīrava 17. Te karanga nei teia ʻīrava ē, tei roto anake te tangata i te Mesia ra, kua riro ia ei tangata ʻōu. Kua kore te au mea taʻito ra, inā, kua riro te au mea ravarāi ei mea ʻōu. I te meitaki, te mānea i te manako, mē kāre āinei? Nē, kua ʻākara tāua i mua atu, kite mai tāua i tō tātou viʻiviʻi, i tō tātou kino. E oti, te karanga mai nei konei ē, hai, ka rauka i te taui i tō tātou tū. Inā, mei te aʻa i reira te tū o tēia oraʻanga ʻōu tā tātou ka kite tātou? Ok. Kāre ʻoki e oraʻanga ʻōu ʻua, koia, māri rā, ka riro mai koe e tangata mānea. Nē, tangata mānea koe i roto i tēia ʻakaʻōuʻanga. Mei te aʻa te tū o tēia oraʻanga ʻōu? Ka ʻaere tāua katoa i roto i te Galatia pene 5, ʻīrava 22, ʻīrava 23, kia tatau mai koe. Kāreka tā te Vaerua e ʻakatupu, ko te ʻinangaro ia, te rekareka, te ʻau, te ʻakakoromaki, te tākinga meitaki, te meitaki, te pikikaʻa kore, te marū, te ʻākono meitaki, kāre ʻua e ture e ʻakakore i te reira. Tano rāi ē, e tangata mānea, e tangata ʻakaʻieʻie tēia ka rauka i te ʻāmani mai, ea. Tēia, ko te opposite tēia. Nē, ko te opposite tēia o te tangata i ʻakatakaʻia mai mua ē, tangata roto riri, e tangata rave pūai i te kino, te au tū kino katoatoa. Tēia konei tē tatau nei tāua, te ʻīrava tē karanga nei ē, tēia tangata, e tangata kī aia i te ʻinangaro, e tangata rekareka, tangata kite i te ʻau, tangata ʻakakoromaki, tangata tākinga meitaki, pikikaʻa kore, te marū. Nā, eaʻa tā tēia e ʻakamaʻara mai nei kiā koe i tētaʻi au ʻāpiʻi ā tāua i ʻāpiʻi ana tāua? Inā, tēia tāku e ʻākara atu nei i tēia tūtū e ʻakaāriʻia mai nei kiā tātou, koia ʻoki tē ʻakaāri mai nei tēia kiā koe i te tūtū o te kapua, ea, te tuātau ʻoki te ʻakamataʻanga, kāre e mārikoʻanga o tēia nei ao. Kua ʻakatūkē rā te Atua te tūtū kia riro mai e mea mānea tēia nei ao, e ʻapinga mānea. Tē mārama ra koe i reira, tē mārama mai ra tātou i reira, eaʻa te Atua i kore ei i tāmate iā Atamu rāua ko Eva, nō te ʻanga ʻakaʻōuʻanga mai i tētaʻi ngā tangata ʻōu, kia ʻakamata ʻakaʻōu te Atua. Te tumu, kāre ʻoki te manamanatā ki te Atua i te rapakauʻanga i tēia maki, mē kāre rā i tēia manamanatā. Nō reira te Atua kore ei i tā iā rāua. Kua kite te Atua eaʻa tāna ka rauka i te rave nō te ʻakatūkēʻanga i tō rāua nātura, i tō rāua tū, ē kia rauka i te ʻakaʻoki ʻakaʻōu iā rāua ki te tūranga mua. Ko tō tātou tūranga ia, e te au taeake, ka rauka i te Atua i te ʻakaʻoki ʻakaʻōu iā tātou ki te tūranga i ʻapai kēʻia e te ʻara, koia ʻoki te tūranga ʻara kore. Ko tō tātou ʻara, nē, ka manako nei au ē, tō tātou ʻaraʻanga, ea, kua riro tika ai te reira i te ʻapai mai, i te ʻakaāri mai i te ʻōʻonuʻanga tika ai o te ʻinangaro o te Atua i te tangata. Kāre te Atua i kiteaʻia ana e te ʻāngera, kāre te Atua i kitea ana e te ao ʻara kore. Tēia ʻaraʻanga tātou i ʻakaāriʻia mai ei te ʻōʻonuʻanga o te ʻinangaro o te Atua iā tātou. Atua kite pakari, Atua mana maʻata, e Atua kī aia i te ʻinangaro ē te aroʻa. Nō reira, iā tātou i reira e tāpapa atu nei tātou i te ora mutu kore a te Atua, ka rauka iā tātou te kite i tēia oraʻanga meitaki. Tēia ʻoki te tū o tēia tangata i reira, taime mua, tangata roto riri, tangata riri riri. Tēia taime, kia tauī ki te oraʻanga ʻōu, e tangata marū, e tangata ʻakakoromaki. Tōku manako ka kite rāi tātou te au Kerisitiano i ʻānau ʻakaʻōu ki roto i te Mesia, ka kite tātou eaʻa te ʻāiteʻanga o tā tāua e tuatua nei tāua, ea. ʻĀe. E tūranga mea viʻiviʻi tō tātou i mua atu, tērā ʻārikiʻanga rāi tātou iā Iesu, kua tūkē tō tātou oraʻanga i reira. Inā, kua ʻākara ana ʻoki tātou i te kino tā te ʻara i ʻakatupu ki tō tātou oraʻanga, tō te tangata, ea. Kua ʻākara katoa tātou ki tā Iesu ka rauka i te rave nō te ʻakameitaki atuʻanga i tō tātou au manamanatā. Eaʻa i reira tā tātou ka rave e kite ei tātou i tēia au meitaki tā Iesu ka ʻōronga mai kiā tātou? Inā, kua karanga ana au nō konei ake kia ʻāriki tātou iā Iesu, ea. Mea tau rā kia ʻaere tāua ki roto i te Bibilia, kia kimi tāua i roto i te Bibilia i tētaʻi tūtū tē ka ʻakaāri mai i te tū nei. Ka kite tāua i roto i te Apokalupo i te pene 3, ʻīrava e 20. Tē karanga nei ē, inā, tē tū ʻua atu nei au ki te ngūtupa, ē tē tōpāpā atu nei. Kia ʻakarongo mai tētaʻi tangata i tōku reo, ē kua kiriti i te pā, e ʻaere atu au ki roto iāia, e kai atu i te mānga ki ōna, ē e kai katoa aia i konei iāku nei. Nā, māramarama ʻua te tūtū e pēniʻia mai nei konei i roto i te Bibilia nō runga i te rāvenga e rauka ai iā tātou i te kite i tēia tūranga ʻōu. Mē tuatua tātou ē, tē vai nei tētaʻi ʻāpiʻi ā tāua ka ʻapai katoa mai. Ka ʻoki ʻakaʻōu tāua ki runga i tēia manako nō te ʻapai mamao atuʻanga, koia ʻoki tā tātou ka rauka i te rave e rauka ai iā tātou te kite i tēia tauīʻanga nātura, mē kāre rā i te tū. Nā, e nātura ʻara tēia, kua ʻakatereʻia tātou e te ʻara. Mē ʻaere mai tātou ki roto i tēia nātura ʻōu e kite ei tātou i tēia au ʻua, kua karangaʻia ko te au ʻua tēia a te Vaerua, ea, ko te tangata tika tika ai tēia tē ka ʻinangaroʻia i roto i tēia nei ao, tē ka ʻinangaroʻia i roto i te ngutuʻare, tē ka ʻinangaroʻia i roto i te ʻōire, tē ka ʻinangaroʻia i roto i te ngāʻi ʻangaʻanga. Te ʻuāʻanga katoatoa. Koia ʻoki, e tangata ē, teia au ʻua nei a te Vaerua, tā tātou, tā tāua i taʻiku ake ana, te marū, te rekareka, te ʻakakoromaki, te ʻākono meitaki, e te vai atūra. Teia tā tātou i reira ka rave i reira. I roto i teia tūtū, te tōpāpā mai nei ʻoki a Iesu i tō tātou ngutupa ngākau. E kiriti tātou i tō tātou ngutupa ngākau. Mei teia te tū, nāʻau rāi e kiriti i te ngutupa o tōʻou ngākau. Ko teia ngākau, o tōʻou ngākau, kāre e rauka i tōʻou metua i te ʻeʻeu i te ngutupa. Kāre e rauka i tōʻou māmā, kāre e rauka i tōʻou pāpā i te ʻeʻeu i te ngutupa o tōʻou ngākau kia Iesu. Nāʻau tangata tātakitaʻi rāi e ʻeʻeu i tōʻou ngutupa ngākau kia Iesu. Nō te mea ko te mouranga o te ngutupa tei roto. ʻĀe, nō reira, nāʻau rāi e vāʻi, kia tomo mai a Iesu. Te kite nei tātou i roto i teia tūtū ē, kua teateamamao a Iesu i te ʻapai mai i tōna au meitaki katoatoa, iāia e ʻaere mai nei, iāia e tomo mai nei ki roto i tō tātou ngākau. Tētaʻi mea ʻūmere e tētaʻi tūtū mānea tāku e kite nei au nō runga i teia tū, koia ʻoki, ʻuātu ē, e nātura viʻiviʻi tō tātou. Noātu ē, e aronga kino tātou. Noātu ē, ko tō tātou oraʻanga, e oraʻanga rave ʻua rāi tātou i te kino, te ʻakaari mai nei teia tūtū ē, ka ʻinangaro rāi a Iesu i te tomo mai ki roto. Kāre ʻoki a Iesu e karanga mai nei ē, e ʻakaruke koe i te rave i teia au mea nā mua e oti. Mē kite au kua ʻakaruke koe, kua ʻaere atu au ki roto iā koe. Kua kite rāi Iesu ē kāre e rauka iā tātou. Kua kite Iesu i te ngatā iā tātou i te ʻakaruke i te rave i teia au peu. E ka ʻinangaro tātou i tētaʻi mana ririnui atu. Tētaʻi mana māroiroi atu iā tātou, nō te tauturuʻanga iā tātou, kia rauka iā tātou i te ʻakaruke i teia au mea. Nō reira e karanga mai nei ē, ʻeʻeu mai i te ngutupa o tōʻou ngākau, ka tomo atu au ki roto. Mē tae mai ana Iesu ki roto iā tātou, nā, teia ʻoki tētaʻi ia. Kua kite tāua iā Iesu e tei ʻea ʻaia i teia rā. Tei runga i te rangi. Tei runga i te rangi. Nā roto rā i tōna Vaerua Tapu, nā roto i te Vaerua Tapu, kua ʻapai mai te Vaerua Tapu iā Iesu ki roto iā tātou. Kua rauka i reira iā Iesu i te rave i teia mea tāna e karanga nei ē, ka kai mānga kāpiti tātou. Nō reira te ʻaere mai nei ʻaia, tei iāia te au mea katoatoa. ʻUātu tō tātou viʻiviʻi, ʻuātu tō tātou tau kore. Te anoano nei a Iesu i te tomo mai ki roto, e nāna e tāmā iā tātou. Nāna e ʻakakore i tō tātou au kino. Nāna e ʻapai kē atu i tā tātou au ʻara. E te ʻorometua, tērā i reira te ʻāiteʻanga i reira, nāʻau rāi tātakitaʻi e ʻiki i te ʻāriki iā Iesu ki roto i tōʻou ora. Amen. ʻĀe. Nō reira ʻoki kāre e tano ana ē, tātou te au metua, tātou te au ʻorometua ē, kia mārō tātou i tētaʻi tangata kia rave i tā tātou i ʻirinaki ē ko te tika. Tāʻi ʻua ā tātou, e ʻakaari i te Bībīria, mei tērā tā tāua e rave nei. E ʻakaari i te Bībīria, i te karere a te Atua ki te tangata. Nā te reira tangata rāi e ʻiki i tōna kaveinga. Mē kāre ʻoki tātou e ʻiki i teia au akiakiʻanga, e teia au aratakiʻanga a te Vaerua Tapu e ʻakaari nei te Atua nā roto i te Bībīria, kāre rāi i reira tō te Atua tumu i reira nō te ʻakaora iā tātou. Kaimoumou taime i reira. ʻĀe, kua kaimoumou tātou i tō Iesu taime i te ʻaereʻanga mai ki roto i teianei ao. Mē kāre āinei? I ʻaere mai Iesu ki roto i teianei ao nō te ʻakakoroʻanga i te tauturu kia meitaki atu tātou. I karanga ē, ʻaere mai au e kimi e ʻakaora i tei ngaro. ʻĀe. Mei iāia i kimi iā Atamu rāua ko Eva, e te ʻakakite i te parāni ʻakaora kia rāua, kua ʻaere mai ʻaia i te kimi iā tātou. E te kimi nei rāi ʻaia iā tātou i teia rā, nā roto i tōna Vaerua. I te karere ora te tukuʻia nei ki vaʻo, ki tō tātou ʻiti tangata, te kite mai ra tātou, te mārama mai ra tātou, ka ʻiki tātou i reira, e kia noʻo tātou kia Iesu, kia ʻakanoʻo tātou iā Iesu ki roto iā tātou. Ei reira teia au ʻua nei a te Vaerua e kitea mai ei. Teia tā Iesu i ʻakakite mai kia tātou i roto i te Ioane pene 15 ʻīrava 5. Ko au te vine, ko kōtou te au rārā. Ko tei piri kiāku ra, e ko tei piri atu au kiāia, ko ia tē ʻua maʻata. I taka kē kōtou iāku ra, kāre rava e mea e tika iā kōtou. Nā, ko tētaʻi tūtū ʻoki teia tā Iesu e pēni mai nei kia tātou. Koia ʻoki, te ʻakatauʻanga o te rākau e te rārā. Te tumu e te rārā. Mē tōpiriʻia te rārā ki te tumu. Nē, as long ē, ko te rārā kua connect, kua ʻātui ki te tumu, ka ʻua ʻua rāi. Ka ruperupe ʻua rāi i roto i tōna tupuʻanga. E karanga nei Iesu ē, taka kē kōtou iāku, kāre e mea e tika iā kōtou. Nē. Ko te rāvenga e kite ei tātou i teia au ʻua a te Vaerua Tapu, te aroʻa, te ʻinangaro, te marū, te rekareka, te ʻakakoromaki e te vai atūra, koia ʻoki, ko tātou, kia tūkatiʻia tātou, kia ʻātuiʻia tātou, e kia vai ʻātui ʻuaʻia rāi tātou ki runga iā Iesu, te tumu e te ʻakaoti o tō tātou nei ʻakarongo. Ei reira tātou e kite ei i teia ʻuāʻanga a te Vaerua. Nā, teia katoa ʻoki tētaʻi. Ko teia oraʻanga tūkē, teia tauīʻanga o te oraʻanga o tētaʻi tangata. Kāre mei te mea ē, e mea ngatā kia kore tātou e kite. Ka kitea atu. Ka kitea pū ʻua ʻia rāi. Ko te mea e rongo ana au, e rongo ana au i tētaʻi au tangata, especially tētaʻi au aronga, ko tō rātou oraʻanga i mua atu, e aronga noʻo ki roto i te kino, e aronga noʻo ki roto i te kava. E kai kava ʻua rātou i tō rātou oraʻanga. Mē tauiʻia ana, ka rongo koe i teia aronga te karangaʻanga ē, ū, mānea tikāi a mea i teia taime. ʻE kua komakoma ana au i tētaʻi au tangata ē, ko tō rātou oraʻanga ē, kua ʻakatūkēʻia tō rātou oraʻanga e Iesu, nō tā rātou ʻārikiʻanga iā Iesu, teia tā rātou i ʻakakite mai. Wish ʻua atu au ē, kua ʻāriki takere au iā Iesu. Tōku oraʻanga i mua atu, manako au ē, ko te oraʻanga meitaki tikāi, ko te oraʻanga mataora tikāi, kāre, ko teia tikāi te oraʻanga mataora. Teia tikāi te oraʻanga meitaki roa atu, nō tētaʻi ʻua atu tangata i roto i teianei ao, koia ʻoki, te oraʻanga ē, kua ʻatuʻia ki runga iā Iesu. Amen. Nā, ko teia au tū mea tuatuaʻanga mei teia te tū, e ʻakakite ʻuaʻanga teia i te mana o te Atua, nō te ʻakatūkēʻanga iā tātou. Amen. E ʻaka ʻinangaro tō Iesu kia ora tātou kātoatoa. Nō te mea ko te mateʻanga o Iesu, mate ʻaia nō teianei ao kātoatoa. Kāre i mate ʻua nō te aronga tuatua tika, kia mārama tātou. Mate ʻaia nō te kātoatoa. Mate ʻaia nō te kātoatoa. Inārā, mea tau rā iā tātou kia mārama tātou i teia manako ē, ko te aronga ʻua te ka kite i te meitaki o te mateʻanga o Iesu, koia ʻoki, ko te aronga te ka ʻāriki iāia, te ka ʻeʻeu i tō rātou ngūtupa ngākau kiāia, ʻe te tomoʻanga mai ʻaia ki roto, ʻe te tāpūʻanga iāia ki roto. ʻO rātou te ka kite i te meitaki o te mateʻanga o Iesu. Mē kāre tātou e ʻāriki iā Iesu ki roto i tō tātou oraʻanga, kāre rava e rāvenga e kite ei tātou i te au meitaki, the benefits. Nē, te au meitaki o te satauro, te au meitaki o te mateʻanga o Iesu ki roto iā tātou. Nō reira, iā tātou e tāpapa atu nei i te ora mutu kore, i reira ē, ka rauka iā tātou te kite i teia tūranga meitaki. Makaere karanga paʻa tātou i reira ē, ko teia ē, e tongiʻanga ē. E tongiʻanga teia nō te oraʻanga mou tikāi, te oraʻanga tika tikāi, i roto i te basileia, i roto i tō tātou ʻenua mou, koia ʻoki te basileia o te Atua. Amen. Amen. I roto i tētaʻi ao ara, ao viʻiviʻi, ao kino, mei teia te tū, ka rauka i te Atua i te ʻakamānea iā tātou, iā tātou e tāpapa atu nei i te ʻoki ʻakaʻou maiʻanga o Iesu. Inā, kia koukou tātou i tō tātou manako i roto i teia rā, e te au taeake, ʻakarongo mai tātou, ʻua kite ana tātou i tō tātou viʻiviʻi, i tō tātou kino. Nō te mea, tei roto ʻoki te ara iā tātou, mei tō tātou ʻānauʻiaʻanga mai, te ʻapai ʻaereʻanga tō tātou metua vaʻine iā tātou i roto i tōna kōpū. ʻUa mate mai rā a Iesu nō tā tātou ara. ʻUa ʻapai ʻaia i teia utunga ki runga iāia. I roto i te Isaia, i te pene 53, i roto i te ʻīrava 5, i te ʻīrava 6, ka kite tātou i roto i te tātāʻanga o te ʻīrava e karanga ra Isaia ē, ʻua kōʻia ʻaia nō tā tātou ara. ʻUa pāpāʻia ʻaia nō tō tātou au kino. ʻE nō tōna rau puta i ora ai tātou. Nō reira, e te au taeake, e mea tau iā tātou kia ʻakanamunamu meitaki tātou i tō tātou oraʻanga, i tō tātou piriʻanga kia Iesu, tei tūtaki i te utunga, tei ʻapai ʻaia i teia utunga ki runga iāia. ʻUa ʻapai ʻaia, ʻua rave i te reira nō te mea, e ʻaka ʻinangaro tikāi tōna iā koe, ʻe iāku, te au tangata kātoatoa i roto i teianei ao, kia ora tātou. ʻOkotaʻi rāi ʻapinga te ka tāpū iā tātou kia kore tātou e kite i te ora, te ka pāruru iā tātou kia kore e kite i te meitaki. Koia ʻoki, ko tātou rāi. Mē e maʻata roa ainei teia patiʻanga nā Iesu ē, kia ʻeʻeu tātou i tō tātou ngūtupa ngākau? Is it too much to ask? Maʻata roa te reira kia ʻeʻeu tātou i tō tātou ngūtupa ngākau kia Iesu? Tōna ʻaka ʻinangaro, kia noʻo tātou kiāia e tuātau e mutu kore ʻua atu, te au rā o tō tātou oraʻanga. ʻInangaro Iesu kia ʻakapou tātou i te tuātau mutu kore kiāia. ʻAkamanako tātou e tiaporo tētaʻi. E tiaporo, e ʻenemi tētaʻi ē, kāre ʻaia e ʻinangaro iā tātou kia tae tātou ki roto i te basileia tā Iesu i ʻaere mai i te mate mai ē, kia rauka iā tātou i te reira. ʻE ʻakamanako tātou ē, e taʻi toru o te au ʻāngera o te rangi, ʻua ʻaere ʻaia i te campaign ʻaereʻanga i teia au ʻāngera. E oti, vare mai teia au ʻāngera. Tō manako, nāringa ko koe tētaʻi ʻāngera, ka tātaraʻara, pāpū, tātaraʻara ē. Tātaraʻara paʻa te au ʻāngera ko rātou i vare iā Sātani. E te au taeake, kāre tātou e ʻinangaroʻia kia tātaraʻara tātou ē, ko tātou i vare kiā Sātani. Nō te mea kua tūreti. Te tātaraʻara a te au ʻāngera tūreti. ʻUa tae ki te kōtinga ē, ka ʻuriʻia mai rātou ki roto i teianei ao. Nō reira, ʻeiaʻa tātou e ʻakatika iā tātou kia tīmataʻia tātou, ʻē kia vare tātou i te pikikaʻaʻanga a te tiāporo. ʻUa oti tāna pikikaʻaʻanga i tō tātou ngā metua. ʻUa vare rāua, tē kite nei tātou te au kino kātoatoa e tupu nei. Ka āru atu āinei tātou i te rīpitiʻanga i te reira tū? Tāʻoki ʻakaʻouʻanga i te reira tūranga. Ka tārekareka āinei tātou iā Sātani i roto i tā tātou ʻikiʻanga ē, kia ʻakatupu tātou i tā te Atua kāre e ʻinangaro iā tātou kia rave tātou? Tē kite mai ra tātou i reira e te au taeake, ʻeaʻa te tumu e ka ʻinangaroʻia tātou kia ʻuri kiā Iesu. ʻĒ kia ʻakatika iā Iesu kia noʻo ki roto i tō tātou au ngākau. Ko te rāvenga ʻokotaʻi ʻua rāi tērā e kore ai a Sātani e tomo ki roto i tō tātou ngākau, mei te mea ē ʻua noʻoʻia e Iesu. ʻEaʻa tōʻou manako? ʻĀmene. Mē noʻoʻia tō tātou ngākau e Iesu, kāre e rūmu nō Sātani i te tomo mai ki roto. Mei te mea i reira e tupu ake te reira e te au taeake, ka ʻakamata tātou i reira kite i te ʻinangaro o te Atua, te rekareka o te Atua, te ʻau o te Atua, ʻē te tuatua tika o te Atua, i teia ʻatiʻanga. Iā tātou e tāpapa atu nei i te tūtaki, koia ʻoki ko te korōna, te pare korōna o te ora mutu kore. Ka rauka āinei iā koe i te ʻeʻeu tōʻou ngūtupa ngākau kiā Iesu, mei te mea kāre a Iesu i tomo ki roto i tōʻou ngākau? Ka rauka āinei iā koe, mei te mea ʻua ʻeʻeu koe tōʻou ngūtupa ngākau, i te tāpū ʻua rāi iā Iesu ki roto i tōʻou ngākau, kia kore rava e kōā nō te tiāporo, nō Sātani i te tomo mai ki roto? ʻĀ teia ʻepetoma ki mua, ka ʻaere tātou, ka ʻākara tātou i te rua o tā te Atua rāvenga nō te rapakauʻanga i te manamanatā o te ara. Koia ʻoki, te ʻoki ruaʻanga mai o Iesu ki roto i teianei ao. ʻUa ʻākara tātou i roto i teia rā, koia ʻoki te manako o tō Iesu ʻaereʻanga mua mai ki teianei ao, nō te tūtakiʻanga i te utunga o te ara. Mate ki runga i te sātauro, kia rauka tōʻou tikaʻanga i te ora. ʻĀ teia ʻepetoma ki mua, te ʻāpiʻi a tātou e tū mai nei, ka ʻākara tātou i reira ē, mē ʻoki ʻakaʻou mai a Iesu ki roto i teianei ao, ʻeaʻa te au mea tē ka raveʻia? ʻEaʻa te au mea tē ka tupu? ʻEaʻa te au rekareka maʻata tā tātou ka kite tātou? Nā te Atua tātou e ʻakameitaki mai, ʻē nā te Atua tātou e tauturu mai, kia ʻiki tātou i te ʻikiʻanga meitaki, ʻē te ʻikiʻanga ʻokotaʻi. Koia ʻoki kia ʻakatika ē, nā Iesu e ʻakatere i tō tātou oraʻanga. Ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua meitaki, thank you nō tāʻau i rave nō mātou. I te ʻapaiʻanga i te utunga o te ara ki runga iā koe, kia riro ē, ko koe tē ka karangaʻia ē, ko ara, ʻē ko mātou te aronga tuatua tika. E Iesu tō mātou Atu, tē kite nei mātou, ko koe te vairākau, te rapakauʻanga nō tō mātou maki ara. ʻĒ ka meitaki tō mātou tūranga, tā mātou tūʻanga ki mua i te Atua mei te mea ē, ʻāriki mātou iā koe ki roto i tō mātou nei oraʻanga. Tō mātou Metua, mei te mea e au taeake tētaʻi e ngatā nei i te rave i teia, ʻē ka riro ʻei pakari, ʻei mea ngatā iā rātou, kia tika iā koe kia ʻakamāmā i te ʻapainga kiā rātou, ʻē te ʻakaʻari pūʻanga e tō mātou Metua ē, tei iā koe te mana, tei iā koe te au rāvenga tūkēkē e upokotū ei rātou ki runga i te reira au manamanatā, ʻē kia kite katoa mātou ē tiāporo tētaʻi e tāpūpū nei iā mātou ʻauraka mātou kia kite i te au meitaki nōʻou. Tā mātou teia e pati e pure nā roto iā koe Iesu. ʻĀmene.